Ini kepalana. Aiko. Ade. Ah, ah. Teni kampole impallang. Iya. Iya. Kotor na. Nalang, wang ko po. Bukan salah na ba, dolo? Kaya na talong na eh, no? Kor. Anu, oh, tampo anu. Minda tu nadong-nadong, Arnold? Ele. Inde tu nadong-nadong bang. Ake, sahur kamu minum kepala. Kita sini dulu ni, tu. Iya. Tak sumpah kan, Pak? Ini tak sumpah, nah, kita. Rika apa, rika apa, san, rika kasim, rika apa, san? Ah, Palu. Palu mana, Melada? Itu mana-mana tu. Apa nalurokko, Arnold? Mareko may anakku, eh. Ele. Matulungko. Apa ra bersih tombe? Eh? Bara' di susi. Lulangan raka tulungmu ko? Iyo, lulangan matulungku te. La palurokko raka? Matulungku. Siste. Garonto'na la. Iyo. Lulangan. Iyo. Jadi, banyak pong ke lette. Ana. Ami la pongkai. Aku tala pongkai. Lagi jadi la palurokko matulungku. Ona. Oh, misalnya ka lumingka to ke, anu to. Oh, iya. Are ka pemirsa, oh. Salah ternyata, pemirsa. Magoi. Iyo. Ah, iya tu foto-foto. Bukai, bukai, bukai. Buka-buka ke, oh. Bukai sudah. Salah, salah, salah. Tola besar, tola besar, sa temai. Lette na, lette na, na palurokko. Oh, na paluming. Lette na, na paluming. Bukai mai tu. Alem to perinna do. Dibalik. Iyo. Dibalik. Wa dampe para kalen ni. Iya, minda ra tu mape para kaleng ke anu. Ah. Oh ya, klik kan. Eh? Pura tu, pura tole. Pura tole. Ai, la basasa. La bassa salen, Arnold. La dibalik itu. Iyo. Eh, senga' matanna to. Senga' matanna ke dibalik. Kanan. Terpaksa dibalik. Tiangna. Ko mai palu, to senga' dibalik ke. Eh, em kuat. Pasusi bang to. Oh, to yang rakyat po. Ah, inang la sengkeko. Inang la sengkeko. Inang la sar sengkeko, nditi balu sepuluh. Inang la sengkeko. Ko bok so kemari baba. Iya. Buda ladana jong le. Ah, malangona'. Tae' ku malango. Iya. Tapi kilo mi tu lendu de kini pakar yang kan. Iyo. Dar. Ata ko kusen ke, kusen. Dado tiki. Tabalik kita rate. Dado tiki. Ah! Oh! Anu namanya Balanda juna. Apa kilak-kilak kan tenang. Nah, namin aku. Panan ite. Mare ma'foto da ko to. Iyo. Eh, sanggang. Eh, natiro moko muto yo Amerika. Oh. Ma'apa ki natiro ki na puso. Palestina. Dominggus palette. Sengke tu ni Arnold. Lana sana sengke komi. Lana sana sengke komi. Oh, di dulu kiri kita man. Kotor lo. Oke do, kulo ko nini. Mau ke 20 menit.